Nekkini nniɣ-ak ad ak-qqseɣ. Amek akka tebɣiḍ ad yi-teqqseḍ diɣen keččini? Allez, ruḥ, ruḥ uɣal ɣer temduḥt-inek, teṭṭseḍ dinna, tessusmeḍ. Nekk nniɣ-ak bɣiɣ ad ak-qqseɣ, sik yehwa-yi ad ak-qqseɣ. A keččini teččiḍ ula d iɣed n tmest-nni i k-isseḥman di ccetwa kamel. Dɣa ur tugadeḍ ara i wudem n Ṛebbi i k-id-ixelqen? Dɣa ur tettneḥcameḍ ara? Ccetwa kamel teččiḍ deg ufus-inu, teswiḍ i k-yehwan, di leɛmert i texsi tmest di lkanun, ass-a tafejrit, werɛad i d-yuli wass, temmɣeḍ-d ɣer uɛenqiq-inu akken ad iyi-teqqseḍ. Ah, d tagi i d ddunit à l'ancienne, mi k-yexdem yiwen lxir, ilaq ad s-terreḍ d ixmir. Aḥeqq Ṛebbi ma d lḥeqq fell-ak. Nekk d argaz d aḥeqqi, ssneɣ taqbaylit. Ad d-truḥeḍ ad yi-teqqseḍ kan akka? Werɛad ur d-yuli yiṭij tettuḍ tagla d lemleḥ i nečča akkenni. Eh, tura nekkini mačči dagi ara nseɣ, sɛiɣ axeddim, yernu ḥmed Ṛebbi. Atmaten-inek neqqen s lexdeɛ, wamma nekkini xas d azrem, iɛeggeb-iyi uxellaq ɣef ṭṭmeɛ-nwen, aql-i xebbreɣ-k-id. Ihi ma tebɣiḍ ad testɣefreḍ, d lawan. Akka, ziɣ ur ḍlimen ara imenza i yeqqaren: win iṛebban azrem s iri-s, ihegga aẓekka i temḍelt-is. Amen tura, ah, amen tura keččini. Yenna-yas-d uzrem: aha berka, ur smiskin ara ɣef leɛmer-inu, ah. Deg wasmi i d-tecfa yemma-s n ddunit-agi, kenwi s yemdanen, ḥaca asmisken i tessnem. Tesɛam swayes ara tɛicem tudert n liser. D acu kan, meqqrit ifassen-nwen. Ini-yi-d acḥal d argaz afeḥli iwumi teddzem zzher-ines akken teddzem taqerruyt n watmaten-inu. Yenna-yas wergaz-nni: nekkini? Nekkini ddzeɣ-ak taqerruyt-inek? A nekkini jemɛeɣ-k-id, teqqareḍ-iyi-d ddzeɣ-ak taqerruyt-inek? Yerra-yas-d uzrem: ha berka-yi lpulitik-inek, ah, berka tuddza n wawal fell-i, ah. Nniɣ-ak bɣiɣ ad ak-qqseɣ, ifuk wawal, tura ad ak-qqseɣ. Dɣa yemmeɣ fell-as. Yenna-yas wergaz-nni: arju, ah, arju, amek akka ara yi-teqqseḍ tura? Ad nruḥ ar win i k-iɛeǧben ad t-nesteqsi, ad k-d-yini d lbaṭel. Xedmeɣ-ak lxir, tura ad yi-terreḍ d ixmir. Yenna-yas-d uzrem: tumneḍ yeɛni ad d-tafeḍ win ara k-id-iḥudden keččini? Ur tettneḥcameḍ ara? Annect-agi akk lbaṭel i txedmeḍ di ddunit, yerna tettekleḍ, qqareḍ-as ad d-tafeḍ win ara k-id-issufɣen di temsalt-agi? Yenna-yas wergaz-nni: arju, axi qqaren-ak win ur nesɛi imḥaddan d akeddab. Eǧǧ-aɣ ad nruḥ ad nesteqsi medden, ad teẓreḍ belli tɣelṭeḍ di leḥsab-inek, ur ttarran ara lxir s wexmir. Yenna-yas wezrem: ruḥ, teqqareḍ-as yella wacu i txedmeḍ yelha akken ad d-tafeḍ win ara k-id-iselken. Allez, kker, zwir zdat-i. Ffɣen-d a sidi, izwar-d wergaz s tɛekkazt-ines, yerna-d abernus, itbeɛ-it-id uzrem s deffir. Leḥḥun almi wwḍen ɣer ṭṭerf umada, neɣ ṭṭerf lɣaba, yenna-yas uzrem: tebɣiḍ ad nesteqsi ṭṭejra-agi? Iluɛa wergaz s ṭṭejra, yenna-yas: muqel kan kemmini i yeddren, i iwalan kulci, ini-aɣ-d amek ttarran lxir. Tenna-yas ṭṭejra: ma ixdem-ak yiwen lxir, ilaq ad s-terreḍ d ixmir. Yenna-yas wezrem: twalaḍ a ddin yemma-k? Yenna-yas wergaz: rju, rju tura ad m-d-ḥkuɣ tadyant-inu, imir-nni ad twaliḍ. Teḍleq ṭṭejra ifurkan-ines, tenna-yas: ruḥ, selleɣ-ak-in, ḥku-tt-id. Ibda wergaz iḥekku, yenna-yas: ibba, ccetwa-nni iɛeddan, ffɣeɣ-d s amada ad d-zedmeɣ. Nniɣ-as ad d-awiɣ kra uceṭṭub isi ara d-ssaɣayeɣ timest. Ufiɣ deg yiwen yefri, isax irkulli, azrem-agi i d-issufɣen ass-agi tisuqas-ines ɣer ɣur-i. Nniɣ-am ufiɣ-t iqerfef seg usemmiḍ. Yezzi, yetti ɣef leɛmer-ines, ttergagint tɣesmarin-ines seg usemmiḍ a Ṛebbi. Yebra ula i teglimt-nni-ines. Tergagi-d tasa-w, ddmeɣ-t-id, greɣ-t-id s aqelmun n ubernus-inu, ruḥeɣ-d. Wwiɣ-t-id s axxam. Deg uxxam iɛac ki sselṭan. Xedmeɣ-as tamedduḥt, yeswa ayefki, yečča ayen i s-yehwan, yeṭṭes i lḥamu, lḥaṣun kra tekka ccetwa, ur t-ixuṣṣ wara. Almi d leɛca, ifaq ɛni d ayen yeffeɣ uḥeggan, ikcem-iyi-d s usu, yenna-yi-d: "Ad ak-qqseɣ, ad ak-qqseɣ." Ini-yi-d kemmini yessnen ma yesɛa lḥeqq uzrem-agi. Tenna-yas ṭṭejra: "Bien sûr yesɛa lḥeqq, ad ak-iqqes, ih." Yenna-yas wergaz: "Amek akka yesɛa lḥeqq diɣen d kemmin?" Tenna-yas ṭṭejra: "Ih, ini-yi-d. Fkiɣ-ak-id lfakya teččiḍ a nna taɛdest, tecceččeḍ lmal-inek s wafriwen-inu. Fkiɣ-ak-id asɣar si tesseḥmaḍ iman-ik di ccetwa, ama d iqerman, ama d tiqermin. Acḥal i k-sdariɣ di lehwa neɣ deg ugeffur n ccetwa. Deg unebdu ma iṣerreɛ yiṭij, aql-ak teẓẓleḍ-as ɣef yiman-ik seddaw tili-inu, teskafayeḍ lbira a nna taɛdest. Fkiɣ-ak-id ula d ajgu i yerfden asalas n wexxam-inek. Ass-a, asɣar-nni i k-id-fkiɣ ad tesɛukkzeḍ fell-as, iqqel-iyi d afus i tgerzimt. Waya yemma acḥal qerriḥet tyitwin-ines. Waya yemma acḥal qerriḥet. Ṣebreɣ akk i wayen d-yefka uxellaq, ma d lweḥc-agi i d-tṣenɛeḍ akka, waya yemma ur s-zmireɣ ara. Wayeḍ ad d-iɛeddi, ma yelluẓ ad yali fell-i, ad yečč alammi yeṛwa, imir-nni ad d-icellex deg-i, ad yi-yeǧǧ rẓeɣ, alma d ayen yemmut lḥess deg ufurk-nni. Acḥal d yiwet am nekkini i tɛeggbem, ur tettsetḥim ara, ur tessinem ara anta i d lǧid, anta i d lkerɛa. Tettuḍ ɛni lukan mačči d nekkini, lukan mačči d iferr-inu, ad tkufreḍ si lgaz akked lgudru? Ma ur d-iqudd ara ugerzim, ad d-teglum ula s tuẓẓal. Yernu teslemdem lḥirfa-nwen ula i imecṭaḥ. Win iḥemmlen kra n teqjunt ad d-iruḥ ad yewcem udem-ines ɣef ufurk-inu neɣ ɣef uɛebbuḍ-inu. Ass-a keččini tettruḍ, alaxaṭerk azrem yebɣa ad ak-iqqes. Ad tezzi ɣer wezrem, ad s-tini: "Qqes-it alamma yesselqef. Mi yemmut, ɛiwed qqes-it, ma ulac ad d-yekker." Yenna-yas wezrem: "Twalaḍ? Twalaḍ a ɛezrayen-inek amek sɛiɣ lḥeqq? Iyya tura ar dagi ad ak-qqseɣ." Yenna-yas wergaz: "Arju, ur ttḥir ara, arju tura, ad nessiwel i tfunast-inna i yellan di leɛzib, ad aɣ-d-tini amek ara teḥkem." Sawlen-as i tfunast, alma aṭas tewweḍ-d, tenna-yasen: "D acu i ken-id-yecqan akka?" Yenna-yas wezrem: "Ma ixdem-am lxir wabɛaḍ, amek ara s-terreḍ?" Tenna-yas tfunast: "Ad k-d-iniɣ a mmi, yernu ḥader ad s-teqqareḍ d tin akkin neɣ akka, yernu par expérience, ma ixdem-ak walbeɛḍ lxir, ilaq ad s-terreḍ d ixmir." Yenna-yas wezrem: "Twalaḍ? Twalaḍ amek sɛiɣ lḥeqq?" Yenna-yas wergaz-nni: "Arju tura ad m-d-ḥkuɣ tamsalt-inu, imir-nni ad twaliḍ." Tenna-yas tfunast: "Ih, ay sliɣ u mazal ad sleɣ. Ruḥ, ad k-tt-rnuɣ d tismiyya, atan, selleɣ-ak-in." Yebda wergaz-nni iḥekku, iḥka-yas-tt-id akken i s-tt-id-yeḥka i ṭṭejra. Mi ifuk imir, dɣa s umuɣben yenna-yas: "Dɣa d lḥeqq fell-as ad iyi-iqqes?" Tenna-yas tfunast: "Aha berka, ur smiskin ara fell-i, ssneɣ azal n lxir ɣur-wen kunwi s yimdanen. Yernu mačči d timɣendeft neɣ d timussan i tnuḍin, yenɣan argaz war yuḍin. Lxir-nwen tettum-t d ayen ttɛiceɣ nekkini u mazal ad t-ɛiceɣ." Yenna-yas wergaz: "Nekkini? Nekkini ulac acu m-xedmeɣ." Tenna-yas tfunast: "Hḍer ihi din, kifkif-iken akk. Am keččini am wiyaḍ, am baba-s am mmi-s, mi yessers uḥeddad tafḍist ad tt-iddem mmi-s. Ini-yi-d, acḥal d agenduz i k-d-fkiɣ? D aɛejmi, d azger, atan deg yiger ɣef weɛrur-is azaglu, tkerzeḍ s lmaɛun yes, tkerzeḍ ṣṣbeḥ meddi, asmi ara yeɣli dayen, umeɣbun ad issaram kra la retraite irebḥen, kra n liser di tewser i s-d-ǧǧan wussan. Keččini i usemsed n lemwas mi d-testufaḍ, ma yemzel ara ɣef ssed ad azzlen idammen deg ubaṭwar. Akka i ttarran lxir, wagi d ixmir. Acḥal yeẓẓeg deg-i uyefki, atan d iɣi, d ikkil, d aguglu, d udi, d afermaǧ. Tura imi ur s-d-ttakeɣ ara ayefki, ulac aguglu i inebgi, yenna-yi-d: "Arju kan kemmini." Aql-i yewwi-yi-d ar dagi la ɛelfeɣ ṣṣbeḥ meddi akken ad ṛebbiɣ aḥnik, wissen ma d abaṭwar i yi-yettarjun diɣen nekkini. Akka, mi tbeddeḍ medden akk inek, mi teɣliḍ ḥedd war k-yessin. Teẓriḍ, ad k-d-iniɣ ay azrem, qqes-it ad tfak zerriɛa-ines fell-aneɣ.